Albo aru komchi, ngo emene Rakhe Techi, ho ngo Kamle geda tolok ke nilo tungpe, ho poriam ebo lo ngo sija BA anyi nyi dinam Dera Natung Government College ho pori ridung do. Otu chuchu ba ngo Nyishi Indigenous Faith and Culture Society ga ubu achi achi pai gedam ne ichap pak do. So geda ke dol pelam pengko so ngulam ne Nyishi niting tingka sunam hala mot mol ak jigam gaba. He mabding ngul Nyishi has tulakam geda yorsak is ha hosak ho donam lega gaba. Ngul ga bing bing ma achuk go as ak asak panla ham nul tading kaba laka. Hosok Nyishi niting tingka sunam mot mol so ngo nulam ne ngul Abo Tani ga me hugaing rila Dere Teme la Pot Teme munyam nyi he chet bena nama hokam ngo nulam bingtam tarena. Ngul achi achi ga bingpa nama uyu ho Abo Tani ga nyi he hete Dere Teme. Hebla heb Dere Teme ne Abo Tani me bet la him jaba anyi ngam amding ngam dingla sobam rela ringma ngam sola porokam sola dota dot banyi. Ho heb dodung ho hok Abo Tani ga hem phenyer la sedung ho si Pot Teme hala den ak at banyi Abo Tani ga doko. Ale la muam ne binyuk tabnyi, puka yarka la puka yarka tabnyi. Tani, nok Dere Teme ga amding dengking deng tadelo ngo deng deng ko deng sma ba. Sob dorkin sot tadelo ngo dorng dor ko sot sma ba. Irik dorkin sot tadelo ngo dorng dor ko sot ma ba. Sot sma ba la. Heb Abo Tani ne binyuk tabnyi. Ho Abo Tani kam mida pana mama, si nyam si deng bogo ngom sik dak din bogo. Heb men bongo me Pot Teme ne nyam me ga heng chiba natu banyi. Ho heb nari kunam ho Pot Teme ga kanga lingrab re. Ho atu ayu arab re. Anu bonga am chirengam urum tutu gob dadag re, tayak pusu mas ma bela. Ho irik ring mangam yobum yaya suma bela gomko gompo gob dadag re. Heb dar kunam ho Dere Teme, Abo Tani ga nyi hete, henglak ma ba, Tani no talik sun no bo, Tani no rimuras bo. Heb bingpe kula mu at ga atu ayu an ab nam no bo, Tani no rimuras bo. Heb bingpe kula mu at ga atu ayu an ab nam mo diri mora bolo kei nyomlo kei tuk benye. Ho heb kei rek nam ho Abo Tani kam heng lajak mama, si anyi ak go jak kubo si di anamai dada sud kol men bonga mu atu nyema mings tobnye Pot Teme ne. Ho Pot Teme ne mingtap renam ne ochong yoglin ro. Aso koyo tela. Ho heb rinam si hugain jarip ne yola Abo Tani me heb ug nyungka danam ba. Timi kam nyumling pan yukai. Ho heb ritla ho aik si hugain jado tela no hum kan go det tet ne men bonga. Abo Tani me heb meka danam. Midire mepa ho petik la kaka danam yuru namchi le. Nemu nese alman alman ngul ga nungu nampo lo ngul am temam chalup la chaik chain bonga. He melenge dopa nai kai. Ho heb dornam ho Abo Tani ne Pot Teme ga kanga si tapi ke lingrab re laka. Ho pechi ke lingrab re. Ho tapi ke taka danam achingum hugu hugu oke dela tengla sengto la heb te tuk renam. Ho Abo Tani bingama no lebu lepa olo dela tengla seng laka namo siji tapi ke ngulam ne lich lak bolo bud nai ka e. Ho pata peci ke teka dare acingum hugu hugu ke dela tengla seng tola hab tu rena. Abo Tani bingam no ri ragu molo dela tengla seng laka nam. Sija pata peci ke ngul ga el am li dungam ri ragu mol curu perejar la ho bol ke ngul ga am temam dad nai kai. Ho hab repe kula ab ten me mekur sula kula ngo remur jak ku bo men bonga. Ho bol abo me ga dere teme ne mepa kun bonga. Bol me nyera ako beja nam yu kai. Ho bejala hab rinam ho dere teme taka kuma. Ho hab rinam ho Abo Tani nungungam pos paku. Ho nungungam pas paku rugramam hos paku. Ho am tem lilik jin lilik tab dere teme chak marna rinam. Ho Abo Tani hugai jarin kunyala memen monga. Ikam sudumam ik toluk tela bol rul bonga. Ho sijawa taname dere teme me amam loling tela e chumla dot banye. Ho sudume am upyo rolik dan mung rokup rokup rolik rolik rol reda. Ho ikke am upyo harlik bonga gekup gekup gelik gelik gel reda. Ho dere teme me am upyo rolik dan mung rokup rokup rolik rolik rol reda. Ho ikke am upyo harlik bonga gekup gekup gelik gelik gel reda. Ho dere teme me nyem marin kalama chingpaku. Si ten sura rula ten suma ba rul rek rena men bonga. Am ik hidego am do paham mekak merak mero. Hoke sudum hidego am tem do paham me mekak merak mepak ro. Ho hab rila rinam. Ho ten me bengkas ut banyi. Teme dere teme a chas lak juka ngo po teme ne mingpak tukla ngo si bele bolo ba ril dot kula ngo atom nyi ba hendar sukmala hab bingka top nyi. Dere teme hab jekam ma tene ngo chala kuram, ngo chakur kuram nok doko, nongok benamam talik nena, hab bing bonga, hab mabdi ngo mod molam bingtam mat ba ngok ka gedam ne churcharan pala. Ho ngok ka ged ga chad modo ho no am temam des tesam lilik lakal, el amam lilik lakal hab bingta banyi. Ho Tani ke bolola hab chakur kun bonga. Ho kana me ik ke nyuru am chir dot dot. Ik ke nyuru ho sudum ge lech pengko am nudu top nudu moku nudu des things elie dot banyi. Ho hukam naling la ten me lid lipa. Ho sijage os put pui chak dere put chak danam isi, dere popuk dere penji chak danam isi ngul ga bur ba rit panyi. Mat dere teme ga ka tulu go mod molam bempala. Ho pako popuk ke char nam ngul topam lilik do. Hok plom topam lilik do. Hok dere penje char nam ngul el li do. Ho hok laga ba sija ngul Nyisinga hab bing do. Dere pede char ku ngul ga am tem el am li de at kola hab bing danam isi. Halayu ke niting do pana i ke payalin chom lengam.